Onekonón:te, iah the'nikáhse. Orihwí:io ki' nà:'a tsi kén: ítewe's, kanaktákeras. Eh tho tsi aetewatè:ko'. Tóhsa satsté:rist. Hánio, sátka'w ne thí:ken, ó:nen eh tho wakate'nién:ton. Kató:ken tsi ní:ioht tsi kaniontárhon. Satewaièn:ton ne thí:ken, enhskwário'. Orihwí:io, iekó:ra. Satahónhsatat, akwé:kon wa'oiá:neren'ne' tsi ní:ioht tsi takennón:ton' ká:ron tsi niió:re kèn:tho wahskwahsharì:ne'. Iah thakarihwésheke' tsi niió:re ahonató:kenhse' tsi kén: ítewe's. Enwá:ton' sénha akarihwahetkénhake'. Sénha karihwahétken nón:wa. Ok nahò:ten iónhnhe kén: í:we's. Iah tó:ske té:ken, nek ne satétshens. Ok nahò:ten onkia'tatsté:riste' ne khsinà:ke. Satkáhtho. Wahsatkáhtho' ken? Oh nahò:ten? Luke! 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 Takié:nawa's. Luke! Luke, tsié:na thí:ken. Sarón:tat! Iah teioió'te ne akhón:re. Ka' nón:we kaia'tà:ke? Hánio ka'k nón:we kaia'tà:ke. Hetsié:na! Oh na'á:wen'ne'? Tó:ka, óntka'we' tsi onkié:na's ethò:ne onewí:rehte'. Kattó:kas tsi iah akwé:kon skén:nen akénhake.